Ŋarra yiḏaki bitjarr ga. Gulkthun ga ŋanya. Ŋarraku gäthu'mirr wakay bala paint ŋayi. Yiḏaki ŋali gulkthun, miny'tji buma li gana nhanŋu ŋayi. Muka? Outline-nha djäl dhu nhakun, märr dhu clear ga nhäma bitjan miny'tjilil. Good morning, Bena. Good morning-nha, dhuwandja morning-nha. Barpuru ga night. Bitjarr ŋarra nhawi. Yiḏaki dhu. First-tja ŋarra dhuŋa, ga ḏäl ŋarranha gan bitjarr, ŋayi gan djäma ŋayi gan yiḏaki don do. Ŋapipi'mirr ŋunhi nhinan gana Maṯamaṯa. Djäma ŋayi gan, ŋarrany marrtjin bitjarr nhäŋal ŋayi ga djämalil. Ŋayi bitjarr, bili yiḏakilil nhakun nhe dhu marŋgithirr rrakal. Ga ŋarra bitjarr, ŋe. Ŋayiny märraŋal, bala ŋayi ŋurruŋuny märraŋal pipe-lil. Gapupuy balanya pipe, white one. Märraŋal ŋayi bitjarr. Dhiyaŋ nhe dhu ga yiḏaki waŋa. First-tja ŋarra yiḏaki waŋan gan ga muk, ga bitjarr yiḏaki waŋan ga muk. Bulu nhaltjan mada ni inja. Wiyin'nha nhaltjan yiḏaki waŋan bitjan ŋarra. Ŋayiny bitjan, dhuwandja. Bitjan nhe dhu. Bitjan. Ŋuḻkthun nhe dhu wata, bala dhawaṯmaram. Dul en ga bulu balanya ŋurruy dhu ŋuḻkthun wata bili. Yiḏaki waŋan ŋarra gan, yiḏaki waŋan. Yan ŋali gan djäma ŋunhi gan yiḏaki bitjarr marrtjin. Nhaltjan yol ga marŋgithirra, ŋayi bitjarr, marrtji nhe dhipal. Front nhina, bala ŋarra dhu yiḏaki nhuŋu ga ḏiltjilil bitjarr. Ga layi bilma yiḏaki nhokala bitjarr. Nhakun dhuwandja ŋarra dhu ŋir' nhuŋu gurrupan dhipali ḏiltjikurr. Yiḏaki bitjarr ŋayi. Ga layi bilma yiḏaki waŋan, yiḏaki waŋan gan ga ḏiltjilila. Yiḏaki waŋan. But na. Try nhe dhu yiḏaki waŋa dhiyaŋ, bitjarr. First rra pipe-thu yiḏaki waŋan, yiḏaki waŋan. First-tja manikaya bäyŋu bulu iru. Yiḏaki waŋan, bulu ŋarra marŋgithinan, bala rra marrtjina. Liŋgun marŋgi rra yiḏakiw bitjan. Ga djäma yiḏaki waŋa bitjan. Yiḏaki waŋan, yiḏaki waŋan, yiḏaki waŋan ŋarra, yiḏaki waŋan, bulu ŋayi balandawal yiḏaki group bitjarr. Ŋayi dhiyaŋ yiḏaki waŋi, bitjarr. Yiḏaki gan ŋäkul ŋayi gan, yo. Marŋgin nhe ḏäl liŋgun yiḏakiw. Ga bulu nhe dhu marŋgithirr rrakal gakalwu mala yiḏakiw nhanŋu dudin ŋayi yiḏaki waŋi. Nhaltjan dhu, bilin ŋarrany djinawa. Balanya nhe dhu marŋgithirr, bitjarr ŋarraku. Ma' nhe ŋarra dhu yiḏaki waŋan dhu ŋäma ŋarrany, bitjarr. Bala start yiḏaki waŋan ŋayi. Yiḏaki waŋan, ŋarrany ŋäkul. Ga ŋayi, nhe muka yiḏaki waŋi, bitjarr gan. Tikci ŋayi dhiyaŋun bitjarr. Buluny, buluny, buluny marŋgithirr nhaltjarr rra marŋgin yiḏakiw. Bulu ŋali gan marrtjin round-nha bäpurrukurra, Gälpu Gurruwiwi war ga bitjarr marrtjin ŋali ga, bala Yirrkalaŋura marrtjin yan. Ga nhämunha clan-lil yolŋu'yulŋu, Dhuwa ga Yirritja, warrpam'nha ŋarra marŋgin yiḏakiw. Ŋayi ŋarraŋ yuṯuny yan durup malam yiḏakiwal. Marrtjin ŋarra galit yiḏaki waŋan ŋarra gan ŋayi gan nhinan. Yiḏaki waŋan, bala bitjarr kal kura bala dut nai märram bäpurru dut tun bitjarr ŋayi. Ŋarra yiḏaki waŋan nhäŋal ḏe gana'thalaŋ del yiḏaki waŋan bitjarr. Yiḏaki waŋan gana'thaŋ gan, ŋarra gan marrtjin school-lil ŋarra gan yiḏaki kor bulu marŋgithin, marŋgithin, marŋgithin ŋarra. Dhiyaŋun bala. Ga balanya wai den ton gun marrtji ŋali, gulkthun ŋali yiḏaki. Ga yakam nhe märram, bala djäman, bala nhe start-nha wiṯthuna yakam märram ŋali ga mayaŋ ŋali ŋurrkam. Kuchpar guṉḏirrmirr ŋula nhämirr kuchpar ŋali. Bili ga ŋorra one week, märr dhu marrtji clean, ŋayi dhu wutthun, ŋayi dhu guṉḏirr jalari na. Ŋunhiny clean, bäyŋun ŋula nhä problem inside yiḏakiny'tja. Dhuwal ŋayi idea walalaŋ ŋaḻapaḻmirrnydja ŋäthilnydja. Ŋäthilnydja ga walal gan using chisel ŋula nhä djimuku, yaka. Ŋunhili yolŋu bäyŋuthirr. Walal yali gulkthun. Yiḏaki gulk, wiyin dhuwal walal djaka ga wäna nana. Wiyin be balanya. Ga ḻirra ga dhu ŋayi ŋunhi ḻirra ga nyumukuṉiny walal li using-dja nain. Banikin-nha. Banikin walal yurup mamarr ŋayi dhu nhawi yindithirr bitjan. Yiḏaki waŋa li ga dhorp mamarr nhe bäpurru. Ga yaka walal